छत्तीसगढ़ संगवारी हो, मैं हरों परी सीजी व्लॉग में स्वागत करत हों, जोहार करत हों। अऊ मोर यूट्यूब चैनल परी सीजी व्लॉग में आप फल्ली हे, तब ओ फल्ली ला मैं छील के ओकर सदुपयोग करत हों, फेर काबर मैं पैसा खर्चा करी, तेकर अच्छा संगवारी ओहे। तो संगवारी हो, आप मन देख सकत हव, एकरा बनत हवे चाय। तो चलो संगवारी हो, आप मन भी हमर साथ नाश्ता करे। जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, मैं हरों परी सीजी व्लॉग में स्वागत करत हों, जोहार करत हों। अऊ मोर यूट्यूब चैनल परी सीजी व्लॉग में आप जम्मो संगवारी मन के स्वागत हे। तो संगवारी हो, आप मन लगत होही कि कइसे रोवत हे आज आगे के, तो मैं रोवत नी हों संगवारी हो। देखो, आज कुछ स्पेशल बनाथे, बहुत दिन बाद। मिर्ची अऊ काट के रख ले हों प्याज ला, अऊ मैं बनाने वाला हों पोहा। अऊ ओ साइड होथे कढ़ैया गरम, अऊ मैं तेल भी डाल चुके हों। अऊ मैं, चलो, मैं का का डाल के बताऊँ, अऊ मोर व्लॉग में आप मन बने रहू। तो संगवारी हो, आप मन देख सकत हव, एकरा मैं दुकान ले मंगवा नी संगवारी हो फल्ली, पोहा बस मंगवाए, काबर के संगवारी हो, जब फल्ली हे घर में, तब मैं फल्ली के छील के ओकर सदुपयोग करत हों संगवारी हो, जैसे कि आप मन देख सकत हव, है ना। फल्ली हे, त मैं ओही फल्ली ला डाल दे हों छील के, है ना। देखो संगवारी हो, ओ साइड होवत हे कढ़ैया गरम, तो चलो मैं हा फटाक से डालहूँ संगवारी हो जीरा, काबर कि कढ़ैया होवत हे गरम। तो चलो संगवारी हो, डाल दिया जाए अब जीरा ला। फिर संगवारी ओकर बाद में डालहूँ प्याज, ओकर बाद डालहूँ मिर्ची, ओकर बाद डालहूँ मैं हा फल्ली। तो मोर व्लॉग में देखत रहू संगवारी हो। अऊ हाँ संगवारी हो, प्लीज संगवारी हो, आप मन अगर फर्स्ट बार मोर व्लॉग चैनल ला देखत हव, ते मन प्लीज सब्सक्राइब कर देहा, अऊ वीडियो अच्छा लगही तो आप मन शेयर भी कर देहा संगवारी हो। अऊ मोला सपोर्ट करो संगवारी हो आप मन, है ना। तो चलो संगवारी हो, फटाक से मैं डाल देवत हवंव मैं हा फल्ली। तो अच्छा से मैं ओला खो देवत हवंव संगवारी हो। तो देखो मस्त लाल होगे। अब ओमा मैं डाल देवत हवंव, अब ज्यादा मसन करिया हो जाही, मतलब कि जर जाही। ओमा डाल देथंव पोहा। हल्दी, मिर्ची, नमक, कुछ मैं डाल दे हों संगवारी हो, मैं है ना तेले में डाल दे रहे हों। तो देखो एदे मस्त खोवत हवंव, तो मस्त दिखत हे। अऊ कौन कौन मन इसने बनाथव संगवारी हो, कमेंट करके बताओ। हाँ संगवारी हो, मैं मा कढ़ी पत्ता डालथंव, अऊ जो कि मीठा पत्ता भी बोलथे ओला है ना, मैं डालथंव। अगर रहिथे त मैं जरूर डालथंव संगवारी हो, अऊ नहीं रही त मैं ओखर अगोरा नहीं कर सकों, काबर कि मोला पोहा बनाना हे, है ना। तेकर सेती हमन, मैं तो इसने बना लेथंव संगवारी हो कभी कभी। तो आप मन इसने बना के खाथव कि नहीं, तेला कमेंट करके बताओ, है ना। अऊ एक साइड बनथे चाय, अऊ देखो ये बन चुके हे संगवारी हो, मस्त बन गे हे। तो मैं बनात हों एकरा चाय, काबर के चाय भी पीबे पोहा खाए के बाद त अच्छा लगथे संगवारी हो, है ना। तो चलो संगवारी हो, मैं मरावी जी बर अऊ मोर बर लेके जावत हवंव नाश्ता, है ना। तो चलो आप मन मोर साथ। अऊ कौन कौन मन इसने काट के प्याज ला डालथव संगवारी हो, कमेंट करके बताओ। मैं है ना इसने प्याज ला काट के डाल देथंव, मोला अच्छा लगथे संगवारी हो। तो आप मन ला मोर ये वाला रेसिपी कइसे लगिस, कमेंट करके बताओ। तो देखो संगवारी हो, एकरा मैं अऊ मरावी जी मतलब कि बात कर करके खावत हन, है ना। बस हमन दूनों को टाइमिंग, सुबह के टाइमिंग ला देखना पड़थे संगवारी हो, है ना। तो एकरा मैं कांटादार चम्मच में खात हों, काबर के चम्मच में सब गंदा रहिस हे, मतलब कि गंदा के हम सब सना सना के रहिस हे, है ना। एकर सेती मैं वाला चम्मच में खात संगवारी हो। फिर एकरा मैं डारत हों चाय, जैसे कि आप मन देख सकत हव। अऊ कौन कौन लाल चाय पीथव अऊ कौन कौन दूध चाय पीथव, कमेंट करके बताओ। मैं लाल चाय अऊ दूध चाय दूनों पीथंव संगवारी हो, काबर कि कतका झन मन दूध चाय नी पियय, कतका झन मन लाल चाय नी पियय। तो संगवारी हो, अब एकरा मैं पीने वाला हों चाय, बात कर करके पियत हन, हंसी मजाक करते हुए हमन चाय, है ना। काबर के संगवारी हो, थोड़ा बहुत टाइम रहिथे, त मैं हा मरावी जी संग बैठ के चाय पानी नाश्ता कर लेथंव, मोला अच्छा लगथे। वरना कभी कभी मैं हा बाद में कर लेथंव, काबर के काम करत रहिथंव, है ना, वरना फिर मैं हा इसने कर लेथंव, खा लेथंव संगवारी हो। अऊ देखो, बात करते करते हुए मस्त हमन चाय पियत हवन। तो संगवारी हो, फर्स्ट बार देखत ते मन प्लीज मोर चैनल में नया हो ते मन सब्सक्राइब कर दो संगवारी हो। हाँ संगवारी हो, मैं अपन दीदी के बेटी देखे गए रहे हों कल, तेकर सेती मैं पूरा व्लॉग नहीं बना पाए रहे हों, काबर के मतलब बहुत अस्त व्यस्त रहे हों। सोचे रहे मैं मोबाइल ला भूल गए कि का करके संगवारी हो गाड़ी जो है ना, तो का सारे हड़बड़ी में नी बनाए, बस वीडियो बनाए ते वीडियो ला आप मन से शेयर करहूँ। अऊ देखो संगवारी, नन्हा हाथ ला फोकस करो। कैमरामैन जल्दी फोकस करो, छोटी गुड़िया आ रही है। आशा कट कर देते हैं। दीदी, दीदी सुन। आओ, आराम से रहते हैं। ए, मेरे फोटो कोई नहीं खींचता। फिर मोला देखे लगे। सब कोई ना पहचान लेगा था, सीधा नाम। रोनी है दीदी पास। अच्छा, हाँ ना? नहीं। फुग्गी है जे। फुग्गी। वो संगी के नाम ओकर अम्मा का करे? पोपो, एतिया की। फुग्गी, अपन नाना ल कइसे देखथे जो? तोला देखत हे, मोला तोला। हाँ, एक दरी मोला देखिस। ये छोटी बहुत ही नोनी। एकर हाथ मोला बहुत अच्छा। बड़े लोग का मन जब देखा, 2-3 महीना हो गए तो देखेंगे, हाँ, उसमें देखा था। हाथ में पकड़े का। ऐसे छोटी ना के। करके तू दूसरा कोई चिंडा है, जैसे देखा थी। छोटी कइसे देखथे? हाँ, वीडियो बना के इंस्टाग्राम में डालिए, सिखाते हैं। मरीज को चिल्लाते। दीदी, एकर हाथ देख ना, ये लाल हे। दीदी देख ना। दीदी। का दीदी वो लाल? ये गर्मी हो गया है, बच्चे लोग को कैसी हो जाता है। नानी। फुग्गी, फुग्गी। अगर वीडियो अच्छा लगही तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो अऊ शेयर कर दो संगवारी हो, साथ ही साथ बेल आइकन घंटी ले बजा दो। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी।